Köbö kwin dekä monsotre, ti etebatre, ti ngwaitre, mun jökrä, nünanka kä jökrä biti time. Tita juto metare ne abko ñobätä, ni käi kwetata metare kä jökrä biti time. Ni käi ngäbekwe ne, ni käi, nitre de nünanka kä tibienbätä nete, nünanka kena kena nete. Kä tibienbätä kä kädekata Abya Yala. Neme kädri sete nükebe neme time nete. Ye nunta käi kwete metare. Chuitre mekera mekera jondron ne mikaba ütiäte. Ni käi kwetadre niebare kwetre. Ye bätä nunta metare käi kwete. Ne ñan ni ngäbebe. Ni buglé, ni emberá, ni wounaan, ni bribri, ni naso nünanka sete Costa Rica. Ni etebatre nünanka sete Costa Rica arato. Ye nunta käi kwete metare. Ni kukwe kratikrati bätä ye nita ja kite bätä, blite bätä. Käi kwete jökrä biti time. Ne ño ni käi kweta näin, ne ño kräke? Ne jondron rababare ño? Ne jondron nuaindebare ño? Ye ni raba ngwentari jai ñakra. Käre ne, köbö kratire kratire te, ni näin mike kä kräte ta, ni näin mike ñö okwäte ta, ni neme juto jökrä, ni jökrä neme juto, ni näin niere ñaka. Boran käi kwete, boran ni käi kwete, boran ni käi kwete, ni näin niere ñö okwäte ta, kä kräte ta. Ne ni bike jondron ye kwrere nuainne käre ya? Ni bike jondron ye kwrere nuainne kä kratire kratire ye kwrere ya? Jikä ni bike bäi mike ñö okwäte ta, jikä ni bike bäi mike kä kräte ta. O ni bike ño nuainne? O ni bike ja kite bökän bätä? Ni bike blite bökän ngäbere. Ni bike jeki kite bökän, mikadre tuare monsotre ie. Ni bike kukwe ngäbere ye, nikwe bökän jen nikwe ye, ni bike mikadre tuare monsotre ie. Ni bike kare ngäbere ye. Kare ja ketadre. Ñäkäre ngäbere jai ye. Ye ni bike monso tötike bätä o ni bike ño nuainne? Chuitre jondron ne sribebare nun kräke. Ne ñan jikäbe mikadre kä kräte ta ñakra. Ne ja kitadre bätä, mikadre ütiäte. Ne ño mikadre ütiäte? Gwi gwi, nikwe blitadre ngäbere monsobe, ni umbre blitadre ngäbere monso kiabe. Monso kia kia ye kwrere tikadre ja kite bätä, aune kukwe ngäbere ne kitetare ja käne ñaka. Ye bätä ti raba niere munye boutate. Käi kwetata metare nun ne, boran, boran jondron ne bäi mike ere, bökän, merebe, ñakra. Ye kwrere ti raba niere munye. Aune ti raba dre niere monsotre bati bati ie metare. Aune raba jondron ne kwrere nuainne. Monsotre bati, munta ja tötike. Nunta ja tötike. Ni nibira neme mobe kätä sete ju krite, sete juta krite, sete mobe. Ni nibira niken ja tötike. Nita ja tötike chui kräke ya? O nita ja tötike kukwe ngäbere bätä boutate o ni bike ja kite bätä jondron nikwe, jen nikwe, kukwe nikwe bätäkä ngwarbe ye mike ütiäte boutate jai? O drekrä nita ja tötike? Ye kwrere ti raba niere mun bati bati ie. Mun tä nirien chi ti okwäbiti ye, ti raba niere munye, mun bati ie. Nebrä tita blite ni batibe. Ja kitadre bätä. Kukwe ne mikadre ütiäte. Nita ja tötike sulia, suliatre tä grän bien nunye ja tötikakrä. Ye boran kain boutate. Aune boran jondron ne nikwe mike ütiäte bätä aune kitetare ja käne ñakra. Ye kwrere suliatre raba ni mike ütiäte. Ye kwrere chentre raba ni mike ütiäte. Ye kwrere merkinintre raba ni mike ütiäte. Ni tä ne kwrere ja mike klabore, ja mike bobre käre käre ngwane, chuitre se bäri ni bike tuin suliakwata kia kwrere. Nganga kia kwrere biketre ni tuin käre. Akwa ni raba jondron ne mike ütiäte. Ye ara kräke käi kweta näin ye. Boran ja kite bätä, boran töbike, boran ja töi ne mike. Ni bike ño nuainne aune jondron nikwe ne bike neme bökän bökän ütiäte boutate jai. Ni bike denta jai, ni bike ja kite boutate bätä, ni jondron kira nikwe ye mike ütiäte ngwane, ye ngwane ni raba neme ütiäte boutate nitre de nakri ye sete. Ye kwrere monsotre bati munta ja tötike ti raba niere munye, nunta ja tötike ara, ni ñan bike kukwe ne mike timie, ni ñan bike jondron nikwe mike timie. Boran jondron ye kain, aune kwite suliare ye, aune bien nitre de monsotre kia ye tä nirien nirien ye, ñakra. Ye kwrere ti raba niere munye. Ja gai ñan rabare munye, duäre ngwane ni neme sete, juta krite, Panamá, aune nete, bätäkä ngwarbe ni neme. Ja gai neme blitadre ngäbere kwäre kwäre jae ñakare, ni bati ie aba bati ie. Ja gai neme nie. Ye ñan raba neme ye kwrere. Se nire näin ni kötaire, nire bi ni kötaire, nire bi ñäke nie, se kukwe nikwe se. Panamá nete ni ñan blite suliare. Constitución nieta, Constitución República nieta, nete Panamá blitadre suliare, bökän nieta, ñakare ye kwrere. Ni näin blite ngäbere, nete Panamá Constitución mikare, ni blite ngäbere arato. Se ñobätä kukwe ngäbere mikata time? Ye köre ti raba niere monsotre bati bati. Abon nun bike ño nuainne? Nitre tä gobran nikwe, gobran jen nikwe, ara kädekata suliare autoridades tradicionales, ye ngäbere gobran jen nikwe, tätre dre nuainne nun kräke? Matare ti tä niere munye, mun gobranye, caciqueye, bicho kädekata Silvia Carrera ye tä biare gräbiti. Köbö kwe nikanina ta akwa tä gräbiti känime, nitre näin niere. Ye abokän ti raba niere, cacique, mun tä dre nuainne? Congreso bätäkä ngwarbe, delegado, tradicionales, mun tä dre nuainne nun kräke, nun bati kräke, monsotre kia kräke, mun umbre kräke arato? Mun tä dre nuainne? Mun tä jikäbe kise ketekä proyecto krikri bätä, mun tä jikäbe kise ketekä jondron krikri bätä, ne kä täräi teri ne drumain kräke ya? Mun täi käre ye kwrere nuainne ya? O mun täi dre nuainne? Mun tä dre nuainne monsotre ngäbriän kia kite ye? Ye kwrere ti raba niere matare munye monsotre. Aune cacique ye, autoridades nikwe ye, gobran nikwe, jen nikwe ye, tätre dre nuainne? Matare be ja üai denkä mike käkräte ta. Nete ti tä cacique ben, ni näin niere, ye ni näin mike yibi. Nun mike jondron ye kwrere nuainne käre ya, ñakare ya? Mun bike sribire, mun mikani gräbiti ngwane sribire bökän, sribire bökän monsotre kräke, sribire bökän kä täräi teri kräke. Kädekata niere política de la sociedad suliare, jondron nikwe ye mikare ütiäte bobuta, jae bobuta, ye mun tä sribire bätä ya? Aune monsotre tä tärä bien kwela kratire kratire, ju kratire kratire, kwela kiate aune krikrite, ju krite arato, tätre tärä tike ño? Suliare, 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 suliare. Ani bike, kukwe ngäbere nikwe tä neme medente? Ye kwrere ti raba niere munye, mun gobran jen nikwe, sribire. Mun ñan raba sribire bökän ngwane, mun di ñakare ngwane, ja denkä kobore. Ja denkä kobore, aune ni mada mike gräbiti. Kä nüra matare, kä nüra matare, ne kwrere tä nakainkä ñakare. Blitata gobran bätä, suliare nie rescate gobernabilidad, nun bike ño nuainne, gobran nikwe ye dentari bobuta jae, tä dre nuainne, mun tä dre nuainne? Ja di ñan nüke munye ngwane, ja denkä kobore, ti raba niere munye. Ye köre matare ni käi kwetata yebätä ti tä niere munye, blite munbe, bäna ja töi mike, dre tä nakainkä, dre tä nakainkä jondron nikwe bätä. Abokän köre ye. Ye kwrere monsotre, kä jökrä biti time. Ni käi kwetata matare, ti raba niere munye. Ne ñan ni bike ja mike juto be matare. Matare ti näin ne mike jae, matare ti näin chele ne duru mike, matare ti bike krakite jabätä. Aune jetebe, ngubuken, kä sö kite ne, sö kite mora krisi kri kite, kä kite 2022 ye, nun bike ño nuainne jondron nikwe ye, kena nikwe, kira nikwe, ye namani, ye namani debare dentari jae bobuta, üni debare dentari jae bobuta, mike ütiäte suliaye, blite suliabe. Duäre ngwane ni nike gätä kri bätä ngwane ni näin niere: Ti bike permiso käre suliaye, ni näin niere. Ñakare, se ñobätä mä bike permiso käre suliaye si mä blite ngäbere? Mä ñan raba permiso käre suliatre. Mä bike blite bute, rute, ru kiate, ru ñöbiti, ru timiente bätä, ru kwinta bätä. Mä bike blite ngwane blite ngäbere jabe. Ñakare. Ye kwrere ti raba niere. Kukwe kare ye, jändrän ne nikwe ne, jändrän ne nibira neme timien nie. Yebätä nita klabore sulia kisete. Yebätä käre ni näin niere. Nunta klabore sulia kisete, nunta klabore chengi kisete, nunta klabore merikinintre kisete. Ye kukwe nikwe butäte. Nun ara ngite butäte, nun ngite, ti ngite, mun jökrä ngite, monsotre. Ne ñobätä ti tä niere dera munye. Jändrän nikwe ye ni ñan tä mike ütiäte jai, yebätä nita klabore sulia kisete. Yebätä sulia tä kukwe suliare betire metare nunye. Yebätä jeki, gwara nieta. Nitre nedri näin kädeke jeki, nitre kädri näin kädeke tärä, ni nekri Ñö Kribo näin kädeke gwara. Ye nire tä driere monsotre? Nire, gobran tä driere, munta tärä bien monsotre, jute kiatre, educación munta bien monsotre, munta jändrän ye driere monsotre. O aniversario comarca be kä tärä teri be kite ngwane mun näin blite yebätä. Día Internacional Pueblo Originario ye kite ni kai kweta näin ye ngwane be mun näin blite ñakare. Ñakare raba nemen ye kwrere, monsotre. Ñan si jändrän nikwe ye ja gai mike jai. Ñan si jändrän nikwe ye mike timien. Ñan si kukwe nikwe tidrä nebti. Ara tidräbti ti tä blite ne kukwe nikwebti ne. Ñan si mikete timien. Jändrän ne abro ütiäte. Chui rabare ja kite bätä. Ni jökrä rabare ja kite bätä. Akwa butäte ti raba niere munye, monsotre. Yebätä nita klabore sulia kisete. Ni iti käte gata Mironomo Kronomo, ni dänkien kri, nieba kwe. Jändrän ne rabai bare ngwane. Jändrän mikai ütiäte ngwane. Kukwe nikwe mikai ütiäte ngwane. Bätäkä ngwarbe nikwe mikai ütiäte ngwane. Ye ngwane ni rabai dite butäte. Aune jirondai, jirondai dokwä ye nikani sete kä nakritä, jän nikani niken, ye ni rabai dentari jai, ni rabai dite butäte. Ye kwrere Mirono Krono rikaba sete kä käinbätä ngwane rika, nieba kwe nunye, kä mekäite ngwane ti jataita, ye ngwane mun jändrän ye rabai bare. Butäte nieba kwe, mun ñan jändrän ne nuaine, mun jändrän ne, bätäkä ngwarbe ne, kra. Mun jändrän ne mikai timien ngwane, mun rabai klabore dekä kisete. Nitre dekä ye mun rabai klabore, ye dekä meden? Ara suliatre, chentre, merikinintre. Ni rüe, ye abro ni rüe. Akwa metare ni töi tärä kiakia ni näin köte bätä. Ye kwrere nieba kwe. Jändrän ye rabai timien munye ngwane, mun klabore jakän, mun klabore jakän, nieba kwe. Akwa jändrän ye rabai ütiäte ngwane, mun rabai dite butäte. Jirondai dokwä ye rabai mun töite. Nieba kwe kore, monsotre. Ye kore ti raba niere, ngora be, munye metare. Krägän metare, krägän. Sö agosto bätä, ni kai kwetate metare, metare, metare biare. Nitre kwati, kä tibienbätä, kä jökrä bitime neme nakri sete. Tätre kai kwete ja mike juto. Ñan amne metare be käre kräke. Ye kwrere ni Rün Kä Kri kä käinbätä sete raba ja di bien nunye. Raba ni mike räreta käre. Ye kwrere ngwane ni jändrän ne kai kwetare käre, ñan nebe. Ye kwrere ti raba niere monsotre bati, ruatre, biyotre umbre, monsotre kia dänirenye, jändrän nikwe mike ütiäte, monsotre. Kwin dere.